ꓦꓲ ꓦ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓙ ꓠꓴ ꓮ-ꓡꓯ-ꓫꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓡꓯ ꓘꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓡ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓮ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓫ ꓟꓳ ꓪ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓙ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓘꓶꓸ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓳꓹ ꓙ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓦ ꓟ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴˍ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓟ ꓐꓲ ꓡꓴ ꓚ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓢꓳ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓓꓶ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ-ꓡꓯ-ꓫꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓴ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓳ-ꓟꓲ-ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓡ ꓢꓲ ꓙ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓬꓴ-ꓢꓴ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓪꓴ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓬꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓯꓼ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓯꓼ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓥꓳ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ-ꓡꓯ-ꓫꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓦꓯꓸ-ꓗꓪ-ꓔꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓬꓲ ꓚ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓓꓰ ꓐꓲ ꓙꓰ ꓠ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓪ꓿ ꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓮ ꓓ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓗꓹ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓚ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓢꓸ ꓓꓲ-ꓐꓲ-ꓙꓰ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓦꓯꓸ-ꓗꓪ-ꓔꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓓꓳ ꓓꓰ ꓙꓱ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓓ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓔꓳꓹ ꓧꓳ ꓢꓴ ꓮ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑꓳ-ꓢꓲ ꓦꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓑꓳ-ꓢꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓦꓲ ꓔꓳꓹ ꓧꓳ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓑꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓦ ꓓꓴ ꓪ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓙꓰ-ꓠ-ꓣꓷ ꓢꓯ-ꓗꓷ-ꓕ-ꓣꓲ꓾ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓩꓮꓲ-ꓠꓯ-ꓢꓲ ꓢꓯ-ꓗꓷ-ꓕ-ꓣꓲ꓾ ꓮ ꓕꓽ ꓢ ꓟ ꓠꓲ ꓲ-ꓙꓴ-ꓗꓷ-ꓫꓲ ꓢꓯ-ꓗꓷ-ꓕ-ꓣꓲ꓾ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓳ-ꓫꓬ ꓢ-ꓪꓰ ꓢꓯ-ꓗꓷ-ꓕ-ꓣꓲ꓾ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓢ-ꓑꓳꓸ ꓢꓯ-ꓗꓷ-ꓕ-ꓣꓲ꓾ ꓮ ꓕꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓗ-ꓛꓴ-ꓣ ꓢꓯ-ꓗꓷ-ꓕ-ꓣꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓑꓱ-ꓢꓲ-ꓓꓯ-ꓠꓲ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓦꓲ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓑꓱ-ꓢꓲ-ꓓꓯ-ꓠꓲ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓦꓲ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓑꓱ-ꓢꓲ-ꓓꓯ-ꓠꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓮꓸ-ꓗꓪꓽ-ꓔꓯ-ꓢꓲ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓢꓲ-ꓡꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓛꓰ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓦꓲ ꓦ ꓟ ꓢ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚ ꓪ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓚ ꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓚ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓜꓽˍ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓝꓰꓹ ꓦ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓶ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓓꓽ ꓔꓶ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓡꓲ ꓖꓼ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓒꓴ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓘꓹ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓐꓶ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓙꓱꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓯ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓮꓲ-ꓢꓴ ꓮ-ꓡꓯ-ꓫꓲ-ꓠ ꓗꓳ-ꓟꓲ-ꓔꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓪꓰ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓜꓲ ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓯꓹ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓗꓳ-ꓟꓲ-ꓔꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓳ-ꓟꓲ-ꓔꓲ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓓ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓕꓳ ꓛꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓟ ꓚ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓫꓸ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓐ ꓚꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓢ ꓠꓲ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓬꓱ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓯꓽ ꓡꓯ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗ ꓬꓰ꓾ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓚ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓖꓪ ꓙꓲ ꓧꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓗ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓧꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓟꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓟ ꓚ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓧꓳ ꓡ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓧꓳ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ